Raithuboga malummai mathiutu Rapiu Jesu Khrista zan gasu salam thiukhai-e. Khatdi aliutu damkhaijiu, makot marui khaijiu bambo Rapiu Jehovah Tingwang tu dijiu thonne chiujiu paopad khai-e. Khatdi Tingwang kendi leng thainai rangsu khai bambo LUYS gu admin mai mathiutu bam tadi thonne chiu haise paopad khai-e. Thainai iniu makhem khainibo ladkeng sai, ladkeng sum lamga makhem thiukhai ni-e. Lungsiat, lungsa khaibo, khatdi agi-manaibo lamga makhem thiukhai ni-e. Haibo ladkengdung haise aliuniu panebo Timothy padum 1 chalad riang 2 ga ngaolune. Iniu mathiu leng kenkhaine. Iniu lungsa kakungbo anahpiu Timothy khuga, Papiu Tingwang khatdi aliu Rapiu Khrista Jesu lungsiat, lungsa khaibo, khatdi agi-manaibo thiumilo. Haise masanbo Rapiu ladkeng-e. Dechiujiu haibo ariak khuang haise raomilo chiubo kase phui macham khe. Haibo ariak khuang haise Paul niu Timothy khuga raokhai mibo-e. Haibo ariak khuang haise Rome mai gu chawang Nero niu Christian maitu ria mathadjiu kamshatbo wan-ga raokhai mibo-e. Paul niu haibo ariak khuang haise paniu Rome gu kabang kyga patu kamshat ma ramaga Timothy tu Tingwang ngamkam maga chariu makjiu, ping makjiu, hujiu kamra ladti khaibo khatdi kachu khaibo ariak khuang-e. Panebo Timothy padum 1 chalad riang 2 ladbam haise Paul gu ariak kakengga papi ren thiujiu ngaolune. Paul niu Timothy tu katikhaijiu kachu khaira maga paniu Timothy leng kakheng thiukhaibo ladbamme. Aliuniu haibo ladkeng sum haise phui macham khe, aliu mathiu karaibo ladkeng haise phui macham khe. Lungsiat, grace, Greek ladkeng se charis, chiubo ladkeng haise delosai, mai khatniu daobuibo, daobui makbo potse paleng pikhai bibo. Aliuniu haibo Tingwang lungsiat haise dega ngaolusai, Rapiu Jesu Khrista khugasu aliuniu ngaolu-e. John padum 1 gu chalad riang 16 ga haichiujiu raokhaijiu bamme. Pakhuga lungsiat niu phuijiu bambo jengniu paniu aliu mathiutu thoikhaide. Sichiujiu aliu khatniu khattu thoikhai raleng-e. Haise chiujiu raokhaijiu bamme. KJV ga phuisai, grace for grace chiu-e. Nuanmai aliu se tingtheng karingbose daobui makbo-e, chiudi Jehova Tingwang gu lungsiat pen gasu juringbo se aliu daolu-e. Haise nuanmai aliuniu daobuibo jeng gasu daobo makge, chiudi Jehova gu lungsiat pen gasuniu-e. Aliuniu Ephesia mai padum 2 gu chalad riang 8 gasu 9 ga pakiusai ngaone. Palamra Tingwang lungsiat pen gasu malum lubo mai naliutu rankhai mide. Haise naliuniu matan lubo makge, chiudi Tingwang gu kalenne. Sichiujiu haibo lamga mai khatniudi chaliang makrabo-e. Haichiujiu aliutu Tingwang ladkeng gasu dinkhaijiu bamme. Thainai Tingwang gu kawibo, kabenbo, tingtheng karingbo aliuniu daobui makge, chiudi Tingwang niu panahpiu Jesu Khrista tu kadihriga langwang khaijiu, khatdi Rapiu Jesu Khrista niu Calvary Cross ga saikhaibo pen ganiu aliu thainai juringbo daolu-e. Aliuniu wadi matan lubo makge, aliuniu daobuijiu daobo makge, chiubam tudi Tingwang gu lungsiat pen gasuniu-e chiuse thainai. Haibo Tingwang gu lungsiat haise aliuniu ngaolu-e. Panebo se aliuniu phuilen khe. Panebo ladkeng se lungsa khaibo, mercy, Greek ladkeng sai eleos. Haibo ladkeng haise delosai, mai khatniu daowibo tathik se pariga pikhai makbo chiujiu aliuniu silu-e. Aliuniu haibo Tingwang lungsa khaibo haise dega ngaolu sai, Rapiu Jesu Khrista niu Calvary Cross ga pazai luangjiu chariujiu saikhaibo ga ngaolu-e. Nuanmai aliu mathiu haise tingtheng kuilen makbo chami jaiga chariu rabo se daowi siakbo-e. Chiudi Tingwang lungsa khaibo pen gasu nuanmai aliuniu daowibo Tingwang lungpom nai tathik se Rapiu Jesu Khrista niu Calvary Cross ga aliu sung thiujiu Tingwang gu tathik nai lungpom se paniu phungkhaijiu saikhai bi-e. Titus padum 3 gu chalad riang 4 gasu 7 katang kengkiu khaine. Chiudi aliutu ranpao Tingwang lungsiat nai kakungbo siniu madu khaibo ga paniu aliutu rankhai bide. Haise aliuniu kawi kambo jengniu makge. Chiudi pagu masanbo hiupuina niu mana san khaibo khatdi kasan ringting pikhaijiu paniu aliutu rankhai bide. Aliutu rankhaipiu Jesu Khrista pen gasu Tingwang niu aliu riga masanbo hiupuina se mali malanjiu runkhai bide. Sijengniu palungsiat niu aliutu Tingwang khuga kam maji khailujiu aliuniu ramgunjiu bambo tingtheng karingbo se daolu-e. Nuanmai aliu tingtheng Tingwang khugasu katamiubo ga chariujiu diujiu lungmi rabo-e. Chiudi Tingwang lungsa khaibo pen gasu, thainai Rapiu Jesu gu lungsa khai pen gasu aliuniu tingtheng kawibo kabenbo Tingwang khuga wanglu-e. Haise Tingwang gu lungsa pen gasuniu-e. Tingwang gu lungsa haise haiga aliuniu ngaolu-e. Chiujiu palam sumga aliuniu de ngaolan no chiu tingga, ladkeng pasumboga agi-manaibo, peace, Greek ladkeng sai eirene chiujiu aliuniu ngaolu-e. Chiubo ladkeng haise delosai wakhat machangbotu din-e. Nuanmai aliuniu nuan ga kiumibo tingga aliu Tingwang nai bam kazang daolak mi-e. Palamra Tingwang niu aliutu wakhat machang khaita mi-e. Sisira nuan niu aliutu wakhat machang khaita mi-e. Sisira Tingwang gu kendibo gasu diumibo tu-e dinkhaijiu bamme. Rommai padum 3 gu chalad riang 23ga aliuniu pakiu sai ngaone. Palamra mai hina nuan ga nuan kam mide, sichiujiu Tingwang gu kendibo gasu paliu diu mide. Aliuniu nuan kiumi tingga Tingwang gu kendi gasu aliuse diujiu tad mine. Tingwang gu machun gase aliuse lunghai ngamta mine. Sibo jeng gasu tanai aliu nuan maidungse Tingwang nai aliuse chari mine. Rapiu Jesu Khrista niu dinne, Iniu naliu khuga agi-manaibo pikhaibo-e. Iniu naliu leng pikhaibo haise agu agi-manaibo-e. Kadihpiri niu pibo kumjiu Iniu pikhai makge. Naliu manang tulo, khatdi kabok mi tulo, khatdi ping mi tulo, chiujiu John padum 14 gu chalad riang 27ga haichiujiu raokhaijiu bamme. Rapiu Jesu Khrista niu pibo agi-manaibo sira Tingwang nai nuan mai aliu aruang daolak mibo situ majang aruang khailan bibo situ-e. Haibo aruang khailanbo sira kadihpiri mainiu wakam bamdi masanbo Tingwang nai nuan maitu kam aruang khailan silakge. Palamra kadihpiri mai mathiu nuan ga kiu mine. Nuan ga kiu mibo jeng gasu Tingwang gu kendi gasu aliu diujiu tad mine. Nuan ga kiu mibo jeng gasu Tingwang tu aliu chari thiu mine. Sibo jeng gasu aliu khuga agi-manaibo si ha mine. Chiu bam tadi, Rome mai padum 5 gu chalad riang 1 gasu chiu ri hai bam wasai, tuhoira malumbo gasu aliutu kam majikhai mibo donniu, aliu Rapiu Jesu Khrista zan gasu aliu Tingwang khuga agi-manaibo bamme. Tanai Rapiu Jesu Khrista tu malumjiu, tanai Rapiu Jesu Khrista se atu rankhai pao-e chiujiu malum mai mathiu khuga Tingwang niu agi-manaibo si pihai mine. Tingwang nai aliu kakga danai nuan niu bamdibo se, nuan niu aliutu chari thiu bamdi se, tanai aliu agi-manaibo se Tingwang aliu kakga wang mine. Sibo jeng gasu Tingwang tu thonkhe. Tanai nchuringbo daolumai hinaniu agi-manaibo masanbo hiupuina rasi se masi-e. Galatia mai padum mangiu gu chalad riang makai sumga aliuniu ngao lune. Galatia gu padum 5 gu chalad riang 23 ga, 22 gasu 23 ga pakiu sai chiujiu ngaone. Chiudi hiupuina rasi sira lungsabo, mathabo, agi-manaibo, khengsibo, njangbo, kawibo, malumbo, manuanbo, papum thinman lumai si-e. Haikumbotu taseng tazainiu suimakbo thiu makge. Chiujiu haiga masanbo ariakga raokhaijiu bamme. Tanai hiupuina rasi ruangga agi-manaibo haise chiujiu nchuringbo daolu mainiu haibo rasi haise masi-e. Haibo ladkeng sum, lungsiat lungsa khaibo khatdi agi-manai khaibo se, haise aliuniu dega ngaolu sai Calvary Cross ga ngaolu-e. Rapiu Jesu Khrista niu Calvary Cross ga nuan leng saikhai-e. Paniu aliu nuan leng saikhai lusai paniu nuan gu kasabo, kasaibo situ ngamlujiu ringsu lammi pen gasu malummai aliu tingtheng karingbo daolu-e. Thanai aliu Rapiu Jesu Khrista wanglan ratu ramgunjiu thanai aliu bamme. Tingwang tu aliu thanai khunjiu bamme. Tingwang gu wangdi situ si thanai aliu khunjiu bamme. Wahi nang haise Rapiu Jesu Khrista peng gasu-e. Thanai Tingwang gu lungsa khaibo, lungsiat khatdi agi-manaibo se thanai aliu daojiu bamme. Rome mai gu chawang Nero niu Christian maitu kam mathadjiu, kam chariujiu, kam satjiu bambo wan-ga Paul niu chabon thiujiu bambo Timothy tu hujiu Tingwang lamchat chap bamra Rapiu Tingwang nai Panahpiu Jesu Khrista gu lungsiat, lungsa khaibo khatdi agi-manaibo siniu patu kanui khai-e. Thanai aliu kadihpiri pawan sabo wan-ga chari ladniu, chararin ladniu, kasabo ladkengniu, maksai tingkai tingriu katanbo ladkeng, tathi ladkeng, maksai katam tambo kamanang rabo ladkengniu aliutu majat mahui ri hang tao namjiu bamme. Chiu bam tadi thanai aliu Rapiu Jesu Khrista ladtu malumjiu, Rapiu Jesu Khrista ladtu piujiu, manang makjiu khatdi ping makjiu, Tingwang Rapiu Jesu Khrista niu dinkhai kumjiu, aliu Rapiu Jehovah Tingwang gu lungsiat, lungsa khaibo khatdi agi-manaibo siniu malum mai aliu khatniu khattu mawajiu Rapiu kendi leng lungkhe, lungjiu bamkhe. Khatdi thanai Tingwang gu lungsiat cham, lungsa khaibo cham, khatdi agi-manaibo cham, gospel racham haise kadihpiri bamkhiangna ga aliuniu, aliu kaphenmai, Tingwang tu sitang makmai bam tadi, Tingwang racham chiutang makmai bam tadi, paliu khuga aliu lamchap chapjiu dinron khaikhe chiu haise mathiutu dinkhai ni-e. Tanai aliu Tingwang leng Paul niu Timothy tu chawang Nero niu kamchariubo wan-ga hujiu chap raleng dinhaimi kumjiu tanai Tingwang niu bam tadi aliutu tanai paleng hujiu chap raleng chiujiu aliutu kujiu bamme. Sibojeng gasu aliu Tingwang gu ladkeng saipiujiu Tingwang gu lungsa khaibo gospel racham haise aliu mathiu hujiu paolenjiu bamkhe. Tanai kingkhai mimai mathiutu Rapiu Tingwang nai, Panahpiu Jesu Khrista gu lungsiat lungsa khaibo khatdi agi-manaibo pikhaibo thiumilo. Amen.